Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alsilaam jama kulu, mate araŋ go, mate ga hamay? Araŋ wane ɲa fo sina day no, Umar Haruna, Zarma Tech TV. Inshallah, iri wane hunkuna video, video no kaŋ gonda nafa gumo gumo. Iri wane ɲa fo sin fo ni hã, a ne hala mate no nga ga te nga ma nga wane selleero daŋ mise à jour. To, inshallah, iri wane hunkuna video ra, da ni gana dalla-dalla, iri ka iri ma cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ka araŋ wane selleero daŋ mise à jour. Zama mise à jour hayri no kaŋ ni wane selleero ba no, nga no a ga haggoy nd'a. Da ni si te ni wane selleero se mise à jour, han fooyaŋ go no kaŋ ni wane selleero, da ni ka ma wi, da ni na wi, da ni ne ni ga a tunandi, ni ga di a ga gay hala a ga tun. To, wo-din yaŋ kulu ga cabe kaŋ mise à jour jaŋay no. Hari fooyaŋ mo go no koyne kaŋ araŋ wane selleerey, araŋ ma si anti-garay toonandi. At least ni wane selleero da a go ni se anti-gara ma no 1 giga space kaŋ wo-din ni ma si hay kulu daŋ a ra, ma fay da selleero se. Zama selleer mana waana kala day bido kaŋ wala i ma ne jinay kaŋ da ni na ka ma hay fo daŋ a ra, da ni na toonandi. To, waati kulu kaŋ cine day ni ga hay fo daŋ a ra, kulu a ga naŋ haw guba, ni ga di kala a ma boŋ. Wala binde ni wane gunda mo ma deedandi, ni wane gunda, waati kulu kaŋ cine ni wane gunda, ni ma ŋwa ka daaru, ni ga di ni wane gunda, ni si ma ni wane fulanzamyaŋ kaani. To, wo-din ra, waati kulu kaŋ cine day ni wane selleer integrato din, to, kulu ni ga di ni selleero ga soobay ga di gogo ga gogo da mise à jour jaŋay. To, mise à jour wo-din, iri ma furo a ra, iri ma cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ka araŋ wane mise à jour wo te, da nafey kaŋ go a ra, inshallah. Alwaati fooyaŋ go no kaŋ ni ga di ni selleero jaŋ mise à jour, ni ga di ni wane selleero ga soobay ka dungu bumbo. A ga dungu, a ga gogo, da ni na hari boobo kulu da ni ne ni gante ra, ni ga di a ga slow. To, inshallah, kaŋ manci nda kukandiyaŋ, iri ma furo iri wane video ra, iri ma cabe araŋ se mate kaŋ cine iri ga te ka mise à jour wo te. Iri ma si koy ka araŋ wi nda kosongu ka video kukandi, inshallah. Ok, mashallah, da ni kulu ga ti ni wane chaîne wane ra kaŋ sintinay kaŋ se i ga ne Zarma Tech TV, da ni mana naŋ a ni se abonné, ni ma guna day haray ni ga di hantum ciray fo kaŋ ga i ga hantum abonné, ma abonné i se. Da ni abonné i se, ni ma opalezo din naana, opalezo din naanayaŋ no ga cabe waati kulu kaŋ cine i kande video taji, YouTube ga message samba ni se ni wane YouTube wo ra ka ne Zarma Tech TV na video taji daŋ, kaŋ ma koy kande wane, inshallah. Kaŋ manci nda kukandiyaŋ, i ma furo iri wane video ra. Ok, iri din ɲaama da TikTok ra no ni go ga guna, ni ma guna day haray ni ga di plus ciray fo go no kaŋ da ni mana abonné i se, da ni mana ni follow iri wane TikTok ra, ma naanu follow, ni ga di binayze day sohõ kaŋ go no, ma binayzo naanu, ma ka ne ganda ma video partager boro hinza, boro taaci se day ni wane hina day nin, araŋ ma video karkasay iri wane ɲa fo sinda jinay mo ma du ka di video ka nafa nda, inshallah. Ok, mashallah, mate kaŋ cine ni go ga di sohõ ni ga furo ni wane selleero ra ya-cine, selleero wane kaŋ iri go ga mise à jour, a manci kala Infinix Smart 6. Infinix Smart 6 no, inshallah. Da ni gonda Infinix Smart 6, da ni furo, da ni gana mate kaŋ cine i go ga gooney gana, ba manci nga no go ni se, i kulu day ga miila hala da ni na video wane guna kulu ni ga faham ka ni wane mo mise à jour, inshallah. Mise à jour mo a ga ba connexion. Doole kala da ni daŋ mega, mega mo i hanno hanno hala day ni wo binde ni te boro no kaŋ ga gay ga fay ni ma te ni selleero se mise à jour. Ok, mashallah, mate no i ga te sohõ, ni ma furo ni wane selleero parametro ra. Iri ma furo ni wane selleero parametro ra. Da ni furo ni wane selleero parametro ra ya-cine mate kaŋ cine ni go ga di, mate no ni ga te, ni ga candi ka ganda, ni ma candi ka ganda hala nangu kaŋ ni ga di nangu kaŋ a ga daŋ ni se System, ma furo a ra ya-cine. Za ni to ka furo a ra ya-cine, ni ga di neewo, ni ma candi ka ganda neewo nangu kaŋ ni ga di System update, ni ma furo a ra ya-cine. Za ni to ka furo a ra ya-cine, a ga kande ni se mo haray ya-cine, ni ga di nangu kaŋ a ga daŋ ni se online updating, local updating. To, ma si furo local update wo, da local update wo maana ga sinda wane haya kulu, hay kulu kaŋ go no ni wane selleero ra, a ga a formater ga ganandi. Amma online update wo, nga no ga te hanno, nga no ga ni selleero fiche taji yaŋ kaŋ ni wane selleero kande kaŋ ni gay ga fay taasi mise à jour, i kulu margu da a ga kande. Wala ni ga hin ga di ni wane selleero, da boro fo wane i kulu fo, a wane ga hay fooyaŋ te, mise à jour jaŋay se ni wane si te. Sohõ mate no i ga te, ni ga ka ni ga furo nangu kaŋ i daŋ ni se online update, iri ma iri wane wifi wo dake beene, connexion din. Sohõ ni ma ka nangu kaŋ a daŋ ni se online updating, ni ma ka ni ma furo a ra ya-cine. Za ni to ka furo a ra ya-cine, sohõ kaŋ iri ma hin suuru hala a ma ka. Ni ma ka ni ma naanu online update, ni ga di ya-cine a ga daŋ, a ga cabe ni se check for updating. Sohõ iri ma hin suuru. Ni ga di a ga di ka windi ya-cine, a ga windi ya-cine mate kaŋ cine araŋ go ga di wo. A ga windi ya-cine kala a ga kande ni se no ya-cine. Araŋ di selleero wane wo, a gay ga fay mise à jour bumbo. Amma sohõ ni ma koy neewo nangu kaŋ a daŋ ni se, ni ma ka ne haray, continue. So, sorry. Ni ga di a ga ka ni se neewo, da wifi ga no connecté, sohõ wo kaŋ wifi ga no connecté se, selleero kaŋ a ga ba mise à jour a sintin ga ba da i ga koy koy yaŋ. Ok, mashallah, ni ma ka nangu kaŋ a daŋ ni se switch the network. Sorry. Ok. So, iri go ga connecté da wifi wo no. Okay, so, iri ma hin suuru. Selleero no go ga go. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine araŋ di sohõ wo, a sintin neewo. A sintin, a go ga recherche. A go ga recherche koy, insha Allah. Shit. Selleero din ga ay ga fay mise à jour no, kala a ma hin suuru. I wane réseau mo si gaabu ba kayna wo kaŋ ga i connecté. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine araŋ di, a sintin ka continuer. A sintin ka bu ga koy. Sohõ i ma hin suuru hala a ma koy, insha Allah. I go 10. I ma hangan day moso-moso. I ga hin ka ni stopper hala i ma ye ga ka, hala a ma mooru ga, i ma continuer, insha Allah. Da a mooru kulu i ga ye ga ka. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine araŋ go ga di, sohõ a go ga continuer, a go ga koy. A go ga koy, insha Allah, sohõ i gonda 95, a koy 100%. Sohõ a go ga system update installing, sohõ i ma hin suuru. A go ga installing. Ay din ɲa mo, iri mana ci araŋ se, ma tabbatandi mo kaŋ ni selleero gonda danji, haŋ kaŋ ga to 50%. Ni selleero da a mana to haŋ kaŋ danga a ma to kanandi 100 ra 50 dake beene ni wane se, bateriyo danjo. Da ni bay ni wane bateriyo danjo go ganda ka ba 50 din to kulu, ni wane mise à jour a si te, a si yadda. Sohõ waati kulu kaŋ cine ni na mise à jour ka ban, ya-cine mate kaŋ ni di, a ga cabe ni se neewo, a ga cabe ni se restore the phone. Neewo a ga daŋ ni se restore. Sohõ i wo kaŋ i go ga te screen record se, a si hayo i se. Amma sohõ i ga ni pati, i ma restore, insha Allah, araŋ ga di mate kaŋ cine a ga cabe, i ga ni gaaru kamara ga, ma gar araŋ ga di. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine araŋ go ga di ya-cine, sohõ araŋ ga ka ne hantum boobo wo do, araŋ ga ka nga naana ya-cine. Da araŋ naana ya-cine, sohõ mate kaŋ cine araŋ go ga di, araŋ ma hin suuru hala a ma koy ka ban, araŋ go ga di. Hala a ma koy kala saŋ. Selleero ga bu, a ga ye ga tun nga boŋ se. I ma hangan kayna. Insha Allah, araŋ ga di, da a bu kulu, zama i ma te protège, borey ma du ga faham da araŋ di selleero tun nga boŋ se. Sohõ i ma hin suuru kayna. Ok. Araŋ di, a go ga koy. I go 25%. Hala a ma koy 100 mo koyne, insha Allah. Vida ga ba ku, i ga vida pati, insha Allah, da a ban kulu i ga ye ga ka koyne. Insha Allah, mate kaŋ cine araŋ go ga di, a ga hin ka lokaci za gumo se, ya-din ga iri ga vida gaayi ne, vida ma si ku gumo. Araŋ di hala ka sohõ day a go day 25. Ya-din ga doole kala da i ma hin suuru, iri ga vida gaayi ne. Za a to ka bisa ne hinne, ni ga da ga bisa ko, hay kulu kaŋ a ka ga cabe ni se, ni ga passer, ni selleero ga tun nga boŋ se, a si hay kulu tuusu araŋ, insha Allah. Da ne ay ga ne a se, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Araŋ ma sinda ni ma waati kulu kaŋ cine araŋ na vida guna ga ban. Da ni go ga vida guna, ni wane TikTok ra no, ni ma bine zanda ni se. Da ni wane YouTube ra no, ni go ga guna, ma naŋ ni se like. Araŋ ma bi day partager araŋ wane ɲa-ka-fo-siney se. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.